Haimena, i bam kam ra hangge numai lei, zai namai, anui heramai, rasam kingsam, hekinsam ma da rabe sambam zene, forgiven to forgive. Lunnai ra hang ziegene, lun gai ndibe. Aize hera ne kaningbe lei, kaseube lam ge anui hekinsam ma ra de lei. Hera sambam ze, ketuabe leu haika ze kechum, pedum 10 gene 12 ge, zai Luka peruak 15 gu, pedum 11 gene 32, chige pe na pang ga dai tibe rasam ge anui ngeu gai gu, zai Mathai 18 gu pedum 21 gene 35 ge, kebangpeu, heguang ne pechu lunnai bei, pebang, pepau pungme je pa lun chi lakbe peu rasam ge anui ngeu ai ze, kedui ne hekinsam wang ra tew lei. Hera gu kelunbe aiza ne, pui niamba ze mikeu mikia ze anui hangge pei dibe lei kaseube ze, anui railangbe ning tau ai ke lei. Anui ne lu ra du bui mak kau lei si ze. Zai, lu ra bui mak ramme ze, lu ai lu ma ne. Bui mak leu su du anui hang pei da, chize lu ai lu ma ne. Peringting tew kakelibe, chipau kelunbe gene anui ngau lu lei. Zai, chipau gum ze, pau gu kelunbe, anui lu ra bui mak leu su du, lu lu lau ze peibe ze, lu lume dui kang gene. Anui lei ze miramme zu lunnai chi ze, hera ne lunnaibe gum ze, hera gum ze kelunbe, ringting tew lung lu lau kaseube ze, hera lungsui lei, hera kaningbe lei, hera ne luneibe lei. Chine, lunnaibe ze, anui lei ze miram du lunna ra ziegene, lunnaibe kau de lei, kaseube lam ge anui hekinsam ra de lei. Lunnaibe ziegene, nang gu, a gu, ringbam, aize du, ngga dai lak de lei, tew nring gai de lei, hemui lunnai de lei, keringbe hangge dau ai de lei, kaseube ze, anui hangge, hera ne mpui le kai lei. Kane, anai gu ringbam ze, ga dai lak de lei bebe ziegene, hemui tew leu su du ga ta du de lei be lungsui a pung su lau. Hemui tew, tew zeu ni na ringbam a nti mak pei rei de lei. Ga dai lak tibe gu ringbam a mak pei rei de lei. Pera sam chi aibe gu ringbam. Chipau du ze hezuo ringbam gu lei. Chine, monkey salvation hezuo gu ringbam zai anui lu ma ra. Tei lu tâne, chai mak ku da, tei nggim, tei phelap kai da na, ngai keube chai tu da kaseube gu, chipau hezuo gu salvation mak lei. Kane pa kanggiabe ne anui du tei lei. Kanggiabe lu tau lube ziegene, keda dabe tew nei ta di ze, hera zu tuai neibe ne, hera nge tew neibe ne, phuiting ze, lungtat tibe ringting. Chigumbe kau Christian, chigumbe kelunbe lu tau lube kau, zai pa ne du lun ze lung dibe kau. Chime du ze kapelingbe Christian ku de lei, zai chime dui ze, pe gu ringbam ze, tew ntip tibe dui kang aseu zu du anui chi de lei. Namai anai dagum la mei seube mkarnem su ning ai ke, helui hiak la mei, hemui tew dai ne ring ta de ra gum, chai de ra gum. Hemui tew bei dega anai du sia de ra gum, zai hemui tew ta di ra ki ten ri, ra ta tew ri, leu tew dai dega china, ra ram du wang dau dai ra gum gum, ning pat, ning gun, kewai hang ai bam mei. Aseu bam di na, anai katenguakbe Christian rei de lei, kelunbe lu tau kasang mak rei de lei, kaseube ze, anai chi lu bui lei. Chine kelunbe lu tau chi chak lume dui kang ane. Hera du tuâ neibe ne, zai miram ze lune ra hang du seu kelabe pe dage bam gu lei. Chigum ze namai anai ringting daigum la mei seube mkarnem mechu lei ze, neu ze, ndeu ndak ze anai pikeu ke lei seube ze, i raithu ne rang ai lei. Zai, châugumme, miramme ne pelung tew hezam mai bei, ze pelung tew, ze pelung mui ze bambe kau ne, anai du du tew zam lu nei. Anai lung du tew kansiabe dau lei. Aseu na miramme anai lung tew nsia samsiarakbe sai, kechika ai de, chigumbe chui hedau di na. Anai pechu anai lung pum rai rabe kelei ge. Azang du, ne kau chui ge pelung tew nsiabe bam mei. Azang de kau ziene, agumbe sam pe dage, sathuak pe ngam di mei. Pechu miramme tew ntewbe pelung tew hezam maibe bam mei seube ze. Anai, hera gu kelunbe lu tau lume, ning tau ra i lei. Pechu melung pum keli dai ze, hekum rui ra suane, pa ne kau ziene pe dage wangchang lakbe bam ze, sam aigumme sapbe mei kaseube ze, anai ning ra i sing lei. Dage rahang napoine hangkatne, pe pui ne hekuak, aia anning singbe kuak de lei, luaibe kuak ze, kilung ge, tewpang mau di de lei. Tewpang dibe luage apui ngiam gu de lei ze, hing ze, tewpang dibe sap ramme kuai lu ze, rei mbai ze, bam la lei de lei, kane pe pui ne chi lu de lei. Dega pa hing chang ze pe pui suage wangbe luage, pe pui ne, ana gau, aipau takuak tu suane i nang chu hung lei. Mâ du mak lei. I love you more than this plate. Acheu ze pe pui ne pe na du rang ai beibe luage, lokat ne pe mikdui luatoi pe zai pe suibe pe lungwangchangbe, a pui achu ’nggia la lei, zai ka'nggiabe ne tew hezam aibe, milung tew mui aibe du lun ai bei lei kacheube pa chi di de lei. Chine lun aibe, tew maube ge lun aibe kacheube ze pe thâu di kesang lei, zai chigene mâ kedi tew lu bui lei seube ze anui chi bui lei. Anui zie ma, acheu ma lei. Tewpang ma lu du mâ tei ’mpeu keube ne, hezuapoine, heu kau mi kinami ne lungkeu lu a. Henami a zuapui da, tera kau sui. Hezuapeu da, tera kau. Heteipoine, kebakpoine, acheu ze samsiabe kai lu a kiai ra se ku la. Acheu bei da ga anai name le chi seu lu ze anai tak tew heli wang dai ga. I ba sa ta bi, i ba ga bi, ga bi, ga bi tat tu de lei. Kane, chigume mâ tew maube luage, mâ du mâ lei. Tew mau gabe sie de lei gene, tew mau dai mak ra lei nui seube ze, ketei zun rang zun nai bei leine, lun naibe sam sa zun nai bei leine, anui name lei ze, daizeu ge mâ ibe ge heli hang ra lau kacheube ze, a lungsui ge i study tew ze ning tau ai lei. Ketuabe leu 103 gu bedum, 10 gene 12 ge, rangbe gum ze, Hera ne, anui ne hemui hî lubuibe luigum ze anui zu kesabe pei mak lei. Kane anui kemaube ze anui dagene lutua gai bei lei. Naimik pembia ne naimik keumbia ngau chang lak tibe gum ze lutua ’nchi chiak kai ze ngau ta zing ga lu sui dibe ria hangge anui mau ze lunai ze Tingwang ne anui zu kelunbe pei lei. Chipau ne rangme zane, lunai ’ndibe kaseu ba ne, Hera ne pe gu record ge du kethai pe dai mak ku lei. Lunai ’ndibe seu ba, napoine gu pencil ne rabe eraser ne chuituâ dibe gum ze, chuituâ ’nchi chiak ga da, aseu ku lei. Tingwang ne lunaibe za chigumme telun, kelun lun mai ku lei. Ziemmena anui â ne, ga ma la leu lei. Chipau record kai bam di na, nai lun kesang mak rei de lei. Kau tei laube ze, Hera gu kelunba record ga di di kau sui. Lunai ’ndibe record kai ta di kau. Ana record kai la na nai du lun mak rei de lei, seube ze anai chi ke lei. Luk 15 gu bedum 11 gene 32 ge pe na pang ga de tipeu rasam. Pepeu dagene peheu ra rabe ki lu tat lu tewtuâ kam, tewtuâ kam lu ze, peduang ga ze nâlangme ge wang dai de lei, wang daibe luage, daigum tei laube ze, pepeu ne pakpat dau lu ze, pechu pam mai lu ze, pechu lu ai dai ze, pe na ne apeu gau I mau de lei, achu lunai lau, achu lu ai dai laube, sai ra hang sapat nang du mak gene, pepeu ne lunai rai ’ndi ta de lei. Pe pui pepeu tewme, nang name ne ’ndaikau ka'nchieme, nang name ’ndaikau rang ai ra tewme, nang name ’ndaikau lu nei mei ka'nchieme, penui rang kam mak gene, nang chî kam lu a, nang dage ka'nggiabe lungsui nang puiting ze, nang name kuâ ’ngking ze, bambe gum ze, Hera lei ze namai anui du, anui ne achu lunai lau mak kezie ze lunai nei sang ze anui zu kuâ lamui lei. Chize anui chi ke lei. Hera gu kelunbe aize, pe mi hung kesangbe kau lei, hung langbe kau de lei. Pe gu kelunbe ze pe ringting, zena hangkat ringting, Hera pe na ringting, mi nai kansambe, pe ringting ne pe mi pei ze, kelunbe peibe kau lei. Kane aize rangkâng pei mak, mâ du pei mak ze ’ntane lu lu lau ze namai anui hangge pei lei. Luk 23 gu 34 ge, Jisu ne heling ge ’nchi lu ze pa chaikeu rabe suage pepeu Tingwang dage kakellum de lei. Kellumbe luage, Apeu gau, penui ze lunaibe lau. Pelama penui ne kau tew meibe penui chî chang mak rei de lei ze, miramme ne pechu henui tew ze, deisa ze, heling ge giai ze bambe luage, pa chaikeu makbe suage kellunbe chi rang ai lei. Aipau ne rangbe zane, samrambe ki ge, samrambe puâ kai zun lu ze, pe ba ge hediak tei lu ze, leisi hingde leisi tei lu ze, nang peireige nang aigum gu kemaube hî ngau ra kau lei ze, zumbing gai ze nang chu kebang ki ge, peting peta nang ringting lui kebang ge kai ra hang samram mai rabe peu, chi samrambe peu ne, samrambe puâ ni luak tuâ lu ze, wangkeu lu ze, anai puâ ni, kahemuibe puâ ni kai lu ze, pechu lunaibe lau, I ne pe pheu pung ra de lei ze, pung aibe gum kau de lei, Jisu Khrista ne namai, anai hangge chai aibe ze. Rangkâng ne lui kau labe kau lei nui. Kane aize ’nta pei ra lei ni. ’Nta peibe ze nang ne lu ai mak tina kelunbe na hang wang mak ku lei. Kane ’nta peibe kela aize lu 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 mak hangge ne peigap kai de lei. Peigap kaibe luage lunai ’nde lei, petun mak kechaibe gene, petun mak keringbe hangge lukeu gai ’nde lei, pheu gai ’nde lei kacheube ze, anui chi lu ze, namai pe gu kelunbe ze, ’nta pei bam ze anui lu lu ke lei. Hera ne lunaibe ze, lokat luna lun ta dei seu me lei, lunai lamui lei. Kane kenu rang dibe gum ze, security of salvation is not the license to sin. Nang gu ringbam ga dai lak ke lei kaseube ze, zane, nang chu hemui tew bam leu zu de dau de lei kaseube gu mak lei. Hemui tew bam dai ra, bam ra hangge ning dau ta dibe, hemui tew bam nei ta dibe, kane Hera zu tuam neibe, Hera guang guang neibe, Hera nge tew bam nei dibe ringting du ze, ringbam ga dai lak de lei se gu lei. Chigum ze, anui apau sui ge lei ning tewguak kai mak ra. Nang gu ringbam secure de lei na, nang a Hera tâtew neibe ne phui ting bam gu lei. Hera guang guang neibe ne phui bam gu lei, Hera ngeu tew neibe ne phui bam gu lei. Kane hemui tew, tew zeu, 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 na nang gu ringbam a security mak rei de lei. Hera sam chi ai kau, ringbam la leibe chi aibe na run de lei. Peter ne Jisu du tewsabe luage, luachum ngkim da. Ye pechu chi mak lei, chau lau chi mak lei ze pa ngkim da, ngkim lu ze pa ngbia tat ti da. Kane Jisu ringchu dai lube chângge Jisu ne pechu lunnai bei de lei. Lunnaibe runne mak ze pechu pe tâtew rabe hangge lang a dai de lei. Chige pechu neu ze nang achu nggia mei, achu hung mei ze, luachum neu ze kak kaibe ze, nang ne achu nggia lei na gu meliram du gui lau. Acheu ze Jisu ne pe tâtew ra hangge langpat ka dai de lei. Aine rangme zane, pechu ngkim ze chi mak bam ta di lu zu helung kalime hang, zai pe gu kelunbe pei gaibe ze lu lume hang gene kelunbe ze lun lak tibe ga ze pa lunnai lamui lei. Kane nnum tew makbe hang gene kelunbe ze pei ai chi lak ke lei. Chize lun lakbe hemui seu zu du ku de lei. Chine namai Hera ne anui zu kemaube sau ze wang ze pa ne lang gaibe tâtew phui ra hangge, kelunbe aize pa ne pa keringbe peipat kai ze anui hangge pei de lei. Matthew ge wang dai zene, Peter ne, hegî si ze, Jewsme siegene ning ai lu ze, lu ndaki lun ra lau, luasena ma, seu ze, hegî si, luasena lunnai de na lunnai ngkisang de lei seu lei, mai anui lei hangkat tu luakat lunnai ra ze hang lau lamui lei. Chigum ze Jewsme siege, luakat, luana, luachum de na dau dei, kaseube bam kau. Chigum ze luasena ai da ka ki lau dei, dau dei, kaseube bam lei. Kane Jisu ne pedum kai kena ge kak ze, No, not seven times. Luasena mak lei, but 70 times seven. Lua 70, thumsena ra lei. Chipau ne rangbe zane, lu 490 pa ti kau. Chize nai kat kat lun rabe ze. Chine rangbe zane kelunbe ze, peria tew se lau, sau mak ze, petun mak ze, lun bam ra lei kaseube gu ge, Hera ne anui zu lun bam beibe gum ze, nai nsangne mi mau tew, tew mau la chi lu du tew lau, chi mau, chi mak ke du tew mau la, leine ze Hera ne anui du lunnai bam beibe gum ze, anui lei ze lun bam lu lau, seu ze, Hera ne anui hangge, apau gene ketebe gu lei. Kelunbe zane periak sei ze, lunnaibe ne pam, pandi mak lei kane, anai lung gene. Mi lung gene lun gaibe ze, Hera ne pandi tew ze lu ai lei. Lunnai de lei mui ne sa leu su du a lung gene lunnai mak ti na chize nzei mak rei lei, Hera ne lu ai da la rei lei. Zane Hera ne pe gu yibe, zai pa nggiachibe, zai pa gingchibe, liechibe, kahezeube luilung yibe ze, aipau gene, nang lunnaibe gene, lia ze lung lau, seu lei. Ndage mipeu hangkatne pe nâu penai mâ ge tu ai zene, rau ai, rau ai, rau ai, rau ai, na ka ga pe nâu ne ngau dau lu, yai, nang achu lunnai kam di mei ge, ai ramme raukit ka nang lunnai mak kau rei lau, seube ge pe napeu ne. E mâ ge thâu nang lune, rau ai kau lei. Heu na pa lun mak kesang mak pui rei de sui. Keraibe Korinth 13 gu 5 gene rangba, lunnaibe mak kai, kanggiabe, ane, kemaube, record ramme reindui mak lei se kau. Kemaube ramme raundui mak lei, reingkuai mak lei se lei. Heu na kanggiabe ne lunnai ngam sung, nggia mak na lunnai chi la ga, na kanggiabe ga de lei kau pe nâu ne napeu kakge ze. Lunnai de lei lu ze nang lungsui ga ning kerui bam di na. Lunnai nchi mak pui rei de lei, seube ze anui chi lu wi de lei. Chine, Jisu ne Matthew 18 gu 22 ge rangbe ze, sau zet mak ze lun bam ra lei. Hera lei ze nang chu sau mak ze lunnai bam gum ze lun bam ra de lei, seube rang ku lei. Na Matthew 18 gu 21 gene 35 ga anui ne pikeube lu ge, kebang Heguang ne pechu lunnai bei da, nggiai lau bei ze, pe mâu pe gu hepau leine ruikam mai ze, lu ta de lei ze lunnai bei da. Kane, pe gu hepau pungpeu pe sin ge, pe kang ge, pe gu hepau pungpeu du pa lunnai lak bei dege, Hera Heguang ne pechu pe ra tabe ra de lei. Matthew 6 gu 15 ge, But if you do not forgive others their sin, your Father will not forgive your sins. Nang miramme mau, nang peireige mauibe ze nang ne lunai ngam lak ti na, nang peu, tinggîm ge bamme peu ne lei ze nang mau lunai ra mak lei, se lei. Pandage, hangkatpeu hedui ge, kahak ze bambe luage, pechu miramme ne ’nripat kai da. ’Nripat kai bei, heria tau ge lu a pechu chakpat kai bei. Miramme kahak dai ga pa, miram du ’nria da ra ning dau ma. ’Nria dai mak ku lei, hebam. Chipau gum kau lei anui dage. Hera gu kelunbe anui a lu nei lu, anui ne miram du lunai ra lunai chi lak kaseube ze. Tingwang ne chize, chigumbe kau du ane lunai chi lak lei kaseube kau de lei. Chine anui lei ze chi ke lei. Na, Hera ne gum tak tew anui zu lunai se. Pa ne lunai ba anui ne bu lu bui makbe, not as we deserve. Anui lu bui makbe, anui gu kemaube, pe zie hi pei rabe ze, pa kehungbe ne lunai de lei. Na complete removal, lutuan chi chiak, naimik pa mia ne keume ngau chang lakbe gum ze, ga lu sui, ngau ma lu sui, ngau ta lu sui, chuituan chi chiak. God does not just forgive, but He forget, ase lei. Hebrew 8 gu 12 ge, Their sins I will remember no more. Penui gu hemui ze I ning du ning tau dai mak ku lei. Lunai ndibe za I a ning du ning tau dai mak ku lei, se ku lei. Hera ne lunai ba aigum lunai ku lei. Chigum ze namai anui du du, chigum ze lun ra kagui lei. Zai cleansing, tew ’nchi gaibe. Isaiah 1 gu 18 ge, nang gu hemui hezai gum gi remang bam leu se du, kebun gum ha bam ra hangge, I lunai bu lei ze, samda tew ze, kelunbe ze, tew ’nchi gai lei. Hera ne lunai ba, anui lu bui makbe kelunbe pei lei. Hera ne lunai ba, lutuan chi chiak ze ning dau dai ta di ze, ngau du ngau dai ta di ra, lutuan gai lei, zai tew du tew ’nchi gai lei. Chipau gum ze, anui lutau lu da ze, anui lei ze kelunbe, anui ringting ge, tew heli ra hangge chang de lei. Hena anui ne gum lun ra se, hekum rui rabe ze, anui ning mak ra. Rom 12 gu pedum 19 gene rangbe gum ze, nangnui ne hekum rui se lau. Kane hekum rui rabe zene, Tingwang ka'nzeibe peu ba ge lamui lei. Pelama Hera sam ne rangbe gum ze, I ne hekum ne rui gu lei, ze Tingwang ne rang lei. Hena Tingwang ba ge pei ’nra lei, anai ne tew gu lei seu ma ra lei. Kelum mai ra lei, anai zu tew ka, anai lung tew kahezam hangge. Matthew 5 gu 44 ge, nang tewreime du hung lau. Chaume nang chu deisam hangge kelum mai lau, seu rangbe gum ze. Chi anui kelunbe ge lungsuipung ze kelum ra lei. Namai anui ne lun rabe ze aigum lun ra lei. Hena, ’ndai kie ge anai du lun nai di mei seube du ning tau ra lei. Ephesi peruang 4 gu pedum 32 ge rangbe gum ze, anui hungchi ze, milung karanuabe ne, ngau ’nggiai chibe ne, hungchibe ne, anui kat-kat du lun ze bam ra lei. Khrista gene Hera ne anui zu lun nai beibe gum ze, anui hungchi ze lunchi bam ra lei. Zai lun rabe tak pa medaibe nâlangbe ge, Forgive quickly and fully, even if they don't deserve it or ask of it. Penui ne lun nai lau ze kie mak leu se du, lun nai ra hangge bui mak lei ze bam leu se du, penui ne kie mak leu se du, ’nzat lu bui tâne ’nzat ze, lun nai ’nchi chak kai ze bam rabe ze Hera ne nui ru ne lei de lei. Chigene anui hangge rabe bam de lei. Aliapeu hangge rabe, nang chu tew hezamme peu hangge rabe rang ta de, anai hang chigene ge rabe bam de lei. Chigene kelunbe kaseube ne, dau bui tâne ’nzat ra lei. Hera ne, kie mak kechi lun ra hangkau bamme gum ze, anui lei ze, ’nzat ze lunchi ra lei. Pe na pang ga de tibe peu ne, apeu gau i mau ne lei sai mak kane wang ze pam mai lu ze lun nai dibe gum ze, anui lei ze kelunbe ’nzat chi ra lei. Kedeiperei sei ne pi ra sa, kemieme chang gu lei ze, Hera sam ne rangbe gum ze. Chi kemieme kedeiperei hangge chang de lei kane, Hera hangge kaningchingbe ka'nzeibe chang la leu de lei. Hera ne, lun naibe zane anui hang kela rune mak lei. Kane, pa gum ze lun nai chi bam ra hangge anui du namai invite ku aibe kau lei. Hera ne, lun naibe zane, anui pe gu, peteureime chang bambe luage, hemuime chang bambe luage, pechu kanggime chang bambe luage, anui hangge kelunbe ze pa pei lei. Colossia peruang 3 gu pedum 13 ge rang gum ze, Forgive as the Lord forgave you. Tingwang ne nang chu lunai beibe gum ze, nang du lunai du lau, seu ze rang ai lei. Namai Hera gu kelunbe nang dage lutau ra hangge pegi bam leibe nang lungsui ge ning pat kai la mei? Aseu bam dizai ne, pa lunchi chiak kai lu ze, ana, seu ra hangge pa kuâ lamui lei nei. Ngau rau se lau. Nang lungge nchonai ne seu di se lau. Namai pehî i langbe mai lei. Zuang ze Tingwang dage wang ai lau. Nang mui gene i mau de lei sa pa la lu su nang lungge i mau kesang de lei Tingwang suage wang dibe luge pa chi de lei nui. Wang du lau, ngau rau ta lau. Lun gaibe nang dage lutau dibe luge suigut pegut sa du lak tibe nang dage lutau lei. A gi teibe ziegene mak, mikangme ibe ziegene mak, ne kau kau ziegene mak, kane nang dage pegut ze nang lutau di gu lei. Zai nang ringting ge, ziemmena nsangme du nang lunnai mak ze, lunnai ra hangge pethâu run lei za seube ning pat pat la mei? Lunnai chi lak ze bam kau la mei? Chize nchonai hang sa kai ta lau, kelu ze lunnai lau. Lunnai lube gene, nang lung ze, lungzeu ne tewbe ringting chang lu lau. Miram zu lunnai mak tâne nang dage lungzeu ne tewbe du pa mak ku lei nui. Chine, kelunbe anai lutau lube luigum ze, miram zu lunnai ze anai Hera ning tew ze, Hera ngeudibe lung ze, anai lei ze, lun lui lu, lunbe lutau lu ze, Hera ngeudibe lung ze, pegut pat ze miringting, mesui ntha ze, Hera nai, heba heguak ze lungbe ringting tew ke lei, seube ze, rang ai lei. Rangkeu dibe, sai dibe, ngking ai lume, lutei lume, ntewbe na reige, peize Hera ne hingnam gai, zai tewntip kaibe peichang lau. Amen.